Moi jani ase ki government service to sob manu nai. Na paribo manu nai hoile bi competition ase to, na. To bishi enika ase. Example, 100 post karne 50,000 jun apply kore every year. Kota hisab, na. Aru 50 post ulabo, tate 30 to 40,000 apply kore. To na paribo koina mon chutu koina exam na dibo karne. Paribo hoile bi chance bishi kom ase na, competition na hobo pare. Parile dibi. Etu ma practical hobo to ase na. Etu howa karne, being practical, practical howa ki ase na, usule to kowa nishina sob government sector na jabo, jana kotha ase na. To dusra source ki ase? To etia ki kuribo lage? What's next? Etu to aru bi dignity of labor ahi jai na. Moikhan etia ajikali to bishi buji pao to. Khali Konyak khan nohoi, etu bi Naga manu in general. Ajikali bacha khan to dignity of labor bostu to tahan bishi josh ase. Aru kam khan thik ase. Aji aste aste, moikhan, we are learning, etu learning kuri ase. That's government sector pura nohoi, dusra private business kuribo mon ase, hajira kuribo mon ase, chance ase koina. Dikhi dikhi kena, ami Mon jaise hoile to, chuli kata manu, majority Konyak manu ase. Etia auto service ase, auto cholai ase, taxi ase na, scooty ase, kapra sila manu ase, to majority, 90 percent to Konyak manu. Etu ase, moikhan aste aste na, the change that we are seeing. Etu ekdam dangor kotha. Aru moi dusra jaga jaga te Kohima, Dimapur hoile bi, Zunheboto hoile bi, jale moi koi thake. Ki, pata nahi kotha ase na. Moikhan para example ekta ase. Etu ki shorom hobo? BA, MA korise na, PhD korise, ki shorom hobo? Ki kuribo pari ase, kuribi na. Moi Konyak khan example di. Etu to dignity of labor ase. Na, chor kuri na kha pabo. Aru misa kurina kha pabo, etu ase dignity of labor. Shorom khan ekdam nai tate. BA korise moi na, masters korise, bachelors korise koina, kote koile kam nai na, nai. As a group, backward ase na. Backward mane kile koi. Aru why nohoi na, kile backward ase. Ena koise to, moikhan education bishi, bishi late receive korise. Question ki ahise, education ahise. Education ahise, online koi. Online pe chance development enika ahise. Etu karne first to receive kuri ase, etu advantage ase. Takhan yate ase, moikhan yate ase. Enika ase. To kita olop tan ase. Kile hoile to, ami sob jaga education hobi, development hobi, ki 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 saise hoile bi, 100 years gap. Nai, no. Iman ador position, ador to bujibo karne to 100 years lage. Enika ase de. Dikhi dikhi na etu khan to difference to ase. Aru backward to ase. Kile hoile to education late ahise. Moikhan laga tin hoi na, American missionary tahan first ahise, moikhan laga tin hoi. Manu develop hole to mon para dimag para first develop hobo. Dimag ki niche thakile ki age jabo? Ketia nohobo. Aji moi koise, yate 20 to 50 years hobo. Etu laga dimag thakile to, iman years lagi jabo. Etu karne younger generation na dikha dikha ke dunia, ta manu ni mo kong ya to mana china sina ya to etu na main koise na, aji dunia bishi liberal na, sob jaga te bishi ulai ase. To dikha dikha ke hoi, moi lobo, moi mani ase. Hoile bi purana cheez bi tradition, culture, tradition preserve kuri bishi ase de. Hoile bi, etu khan nishina to ami khan bhal ase de kuri. Hosa na misa ase na, bhal na biya ase na, moi mane etu bhabona kuri kena, ami khan decision lobi. Andas de kuri, de, koi dia ase. Tribe majote highest, number one nohoile number two, three to ase, iman drugs kha. Drugs aru laga, bishi bishi bostu kha, saman kha manu. Yate bi thakibo, bacha khan kha manu na. Hoile bi drugs kha manu bi highest ase. Moi huni thake, police khan na shuru, LAP khan na shuru kurina, tahan bi khai ase, manu. To drugs kha na lage, etu makashi manu to sob khai. Isu etu kom jai. To bishi hoshiar hobo lage, especially mane etu sunflower, usor sunflower ase naki, etu Myanmar laga sun tribe ekta ase, etu laga manu sunflower, sunflower hoina lage. To etu laga bishi khai na manu patla hobo bishi ase. Etu karne Konyak manu bishi hoshiar hobo lage, especially kani kha. KBBB khan try kore, bishi try korise. Aru civil society khan bishi try korise. Kani kha laga, Panna kurage, Langkeri, Handicap kurage, ekta etu center khulina ase tate. Iman try kuri ase, ekdam tan ase, chalo na. Etu karne, etu laga kha laga generation to aste aste harai jai ase, kom hoi ase. Majority etia kha to 50, 60 years ase. Tahan to ekdam mori jabo. Na, tahan mori bi na, biya kora karne, tahan laga kha laga generation, ekta generation laga jai jabo. To next generation ko tahan ase. Ila shuru bhi na pare. Sabo na pare. Shuru nakurina, Konyak to drugs free, man jero hai. Kiman jun, ko agi ko nisna mon de, ke par na jana mon de ko. Kiman jun yate koi ase. Sob jaga te ase na. Etu karne, moikhan bi yate dikha bishi bishi pai ase, yate. Moi first aham te toh moi laga guest house laga osor te, ami tahan bishi bishi ase dikha karne. Imani jama bishi ase, yate bishi ase. Bishi bishi pai ase. Aro, itya toh, chimo dikha karne, moikhan, ki ase? Distribution dina ase. To ena spread kura na, etu bi development ekta sai ase, program kuri ase. To mane, kiman jun yate koi ase, aru etu bi, aru, ki la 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 ase, etu program hoise. Kot kot thakise koile bi, na, etu union lo anise. Kam hoise. Kusi ki ma bukan hoise, na, ye kam na, ya mane. Pat pat respond kore. Aru koina koina ase. Ena jama thaki bi koina. Last point tu koi ase. Mobile yan, JPP, government, ni na invite kurina mata ase. Aru next time, kita program ni JPP, aibo, time frame ni JPP, aru ki pastor ko nisna, youth secretary ko nisna, moikhan to sob jaga te jabo, etu karne, yate aise koile bi, moikhan etu kotha thaki bole na, thank you, na, janai di ase. Shindu, lan si jai bu, ba ye na man pai sa di bi tai na. Ang ne ka ba, te ma na. Shibla china sa, iman mun jaya shi ya la, ngau shi bu ga, mi ngau ba, ni yong promote na me bu. Mi ngau ba, ni encourage na me bu, da ki ya, mo na, anu te ma yong mi yong okay. Cha, ishi ma i ba, at least shi mo ba, kunya ngau ba sa, da ki tai na. Anu te ma atam cha, kunya ka ma ngau ishi bu mo, kunya ka ma. Ya khong yang la thau pha. Tawa upper ngau ngau la, lower ngau ngau la, tau chin la, bot na, kaman ngau ngau, yi sing bula na, ngau pun yang ma ha tau yi sing sing ki bot la. Numa ngoi la de mong mai bo ha tawa, numa mong chang la. Mi English ngau mi bo, from the bottom of our hearts, thank you. Ha tau mi bo na. Anu, English, na kami ngau le ma English ba, aja na. Kanya yang hadapi ngau lang anu ina kami sa chaki. Akan akan ngau lang siung bua punya ngau hadapi ngau lang. Tuma na tuma na mong pe pe isi bua. Tini hadau Thailand ya bua. Mono bu. Tuman. Kata lang mo na bu bu cuma sa hadau kia. Numan pe hau lang cuma sa. Numan na yikan bu ni ma. Tuman na tini ya taha su. Aya ko numan na kan na te bu cuma. Tau topic a nam no bu man bu hai shen ang bu. Nam no bu shi wan na cholong la bara na. English na ma management. Ada mo nam. Ada shen ang bu ada ma savings. Teman ni ka dok ma jingyu ya mo lang teman mo lang. Ada ki mo bu ma teman shi yu na lang cuma sa. Survival, na? Sa la basic needs, ano survival chinga sa hadu ki. Yo yo ya kan la hadu ki mo wonder. Ano hadu ki drilling wonder. Nam no ko, hadu management. Hadu wa yo yo ya kan la shimlak chinga chang no yo bong bong. Ma pe sinyai ni se. Ma pe wang pen ko no mo no. Hadu ki so yi na tai. Hadu chang pe mo mo na. Haya ma hadu mo ya kan. Numan so shi ku hiba. Mong sang ko hiba. Anyo yong a yubang yui bu. Hangshin nang a hajira tayang a. Ishi ka mi bak te chang mo ya boy. Tui bu a yene yo. Yitun. Nanya boy yubang bu hadu yubang ma ko. Yene yemai bu. Chude sang bu. Gan ma hau mo. Ani hadawa shingu doi. Tuma doi lang tuma sai chi kan koi. Hadaw ka da nyu, sang tu ka da nyu mo do le. Hibak, hibak hibak ma tuma na ngoi lan sang shi. Hau lang ma na. Tau de lang. Tira lok sa ya na tau. Si sau shi mo ya. Sang shi sa bai mo ya. Ti lok te. Ti lok ta hei. Yong ma. Hadaw ki ku, atu miang pai de as ke na. Hayam ngui, chaba nok, bishik ma chaba, kata, Ijia ki wanda, ape nwe sesang shi. Ape nwe sesang mu, adu ki bu ngao jai wanda. Yong, sip shi bu. Hado ka du hang ka yi bu, hado ka du kena chung mu na. Lai bong cha adu ki yu na. First Timothy apong beli, aleng, panani. Nang nau shi heng nang ya ki pat au yo yi shi na tatam. Hapoi, ngau me, ayen wang lam me, gan gu me, ating lam gu me, chao shi gu me, meng balan sau me nang lek gu jang me. Hado, lai lai wanda, teman, kata wang lama. Teman wong nang wanda, teman mai ikun wong nang wanda, ka wong sau sana, ka wong chune. Hado kam so sanang i i wanda, hado theology yo yang hado so sanang pastor yang la, youth director yang la, hado ki bui bui chi yang koi. Kawang teman gong nang wanda, nau shi gong nang wanda, nau yang gong nang wanda, tum mai ya, kia lo ok wanda teman. Hado kia, kawang de, kawang china sa teman. Let ko mai yan sa mo. To, hami ya bukia management chi wanda, yong na hado technical term ba to. Hado ki ila ki chi ba. Teman every day. Hado savings sana ang ko na, chaba mara, itu para ya lo, buhan, chuma mula para, kan bai para de. Hado management na, hado degree ya na hotel management, char management, hado ki bun ibu je. Achin chang ko every day daily activities nang tingi choba ba, bukcho wanda. Ngai ni nang shopping tai wanda. Hado ki ki bak na teman na management hado jo lo bak chini. Ani hado ha, au management chi ya be, bajing self study ya, tau ba plus minus na, plus minus into na, division, divide hado ma hado. Hai wai, teman wang lan ba, chutu mutu na, especially teman punya mong changa, buda budi, hado ni mak mi hin ba teman ye le, ani yo, yong random, hado chan teman ba yong teman, semen lam bin hado china, hado mi hin, hado minus teman yong ma, hado bala effect teman, hado ma plus teman yong ma, hado da addition pe lang na, hado ki ko teman plus mana minus teman, serious dia hado mana. Number one ba, teman hado management, saving, hado yok ko, hado weakness a, value. Teman hado balik e yitro na, serious liya ko, ishi ko mayong ma, it could be life or life, na, teman ayen. Teman ha ko ha yin, teman mo ko tuwe na, teman mo ko na ko shi. Hado teman hado balik e yok ma value na teman. Yemeng ko hado, kaya ngai, hado shin ko yok ko, shin ma save ko na para, management yok ko na. Free of cost. Hamo yi do pe, no, nang the free ma ohi pa shi. Hamo yi jia pe, free of cost do. Yue no mo mo pu jia, hara no mo mo pu jia, mi no mo tuile no mo pu jia, hostel no mo pu jia pe. Teman the jajan jia, hamo teman ye de. Mi no mo mo pu la mo, nang a free be school tai nang sa tai ko. Hayang koi, nang a service pa ko koi, iman le, nang a iman jik tui ling ko koi, nang a iman de convenient meng ko koi, comfortable life pa ko koi, nang a tui ling so san ko koi, nang a nik jo ko koi, nang a semen nang ke, nang lo ko koi. To jina hami ko free of cost na, nin service kui jik koi, teman nang lo pa koi, no, teman tui so pa koi. To jina, mi mo mo ko nang free mo mo ko sa de ki de na kaya mo. Nang man e iba, iba gun mo ko mo na. Ni je no to mana. Hado gas stove shit ko hado ni je na. Kalau le lo. Ela yi lo. Na to mana. Hai ko ni ba hado ni je na yang so la kai. So yang reuse me na ko. Hado reuse me ko kaya ala isa ko kai. Hado ni tao ni de 50 rupees pa ha ko save me na. Shi mi na se, ko le bi, hado yong important jat to, saving jina se, management jina. Hado kan ni mo, yo mo phat tu, tukang tang mo yang, ko ilai tang ni sa ko yang sa, alu ni sa ko yang, na, cheapest tu sa tu me, mo nang me. Hado wa yang, hado me ma, kum pe wa me. Ma, you already, mo ko hado wa teman, bin ko hado, mo mo me na. Hapoi teman, bin ni ko chun ko wa nang hado teman, ye na. Yoi ba hamo yanang ko, na? Hado installment wi ji yang boi, yo yo include me yang boi. Rupees 10, rupees 20, 100. Hado ki mo ko hado ki shi. Sabon tu, hospital, na kami sui ko, yung may nang budak juga ni. Itu tu terus terus sabon mas, ha? Hado kia teman la, yung boy real value ba yung hado wan. Especially teman yung random, ben ko hado, yung sustan ben nang, bong na yetak, teman yung ben nang, nam no ko, shin na ang ko, savings okay. Iman ko shin ya ko, hado kia mana. Number two man, planning. Planning ni ma teman, plan ko yang. Hado ka teman ko ilan to ni ma hado ka, teman ni yo, hado ka. Random, hai jingyo yang teman, teman punya kata. Mi aham lan, mi ikut pala, iman hang hi de, hang de kena. Hang de chun la, shin men chia ko. Shin ko jingla iman nam no, shin la. Ang yang baru iman future jingyo, yo ko yo. Ani iman jing future ah, yo ko kem la, itari iman. Na? Hai mo teman jingyo pa, sa halak mo sa shin. Mo ang la. Basic needs hado provide dengan beliau hado teman so shi ko. Hai mo iman ma, hado shin la, hado ki halak, hado ki ilak, hado ki nam no lak, hado shin kata, kata shin na bayu yang, hado shin halak. Teman ba, ha, winang ya boy. Kata ban, kata nga halak kita dua pencan pencan na. Ini ai di kami sama free. Hai ma hado ki pun iman planning mai buka dalam tempat itu mana kai itu economics iman. Hai boy, iman ba hado planning mai lo savings o, hado ki it follows, savings o follow men. Number three man, lack of consistency. Consistency hado ini nang cai teman hado ni lo cai. Ang ni teman, tu show cai mong chong la mong pa gitu. Ni lo aku hado wan. Hadu ba it could be for different factors, different reasons. Hadu wan. Hai boy teman, hin ho ya nang ko cai tu ichi, teman hin ho wan. Hai boy, hang hin ya boy, nan na nan ya boy. Hai, akam tu boy ya, nan ya ko cai ni. Example cai iman, akan jangan nyoy di lang. Ayam ko iya yung punya kata ko nang, iya yung business atau mi ahaman iya do grocery store na, dalam mang atau iya mo yang di iya mo. Atau benar na iya mo sipang tingnya iya yung ba. Hak mo asam. Ayam ko. Atau kala, wang pem tencha. Yung teman mo, yung ka dalam jam maksiat, teman mo mission sa yung mga, hadu kia, i ma ko yang hadu kia sa. Mi aham ko sa play ma siya. Teman ka tala tala. Hadu ngenai teman yo ma hadu kia revolve na lang sa play ko jini. Ayang ko hadu ka ba, kanjang ko yang aja ba siyong. May lak ya na alo ba ko tayo ba. Hadu mi jini ko na. Lang sa yay na ko. Haki ya na sa, kanjang ko yang aja ko. Re-wife ko yang na sa. Hadu akong wang ko, teman jina investment starting no. Hadu point yung wan ko hadu wan. To jina teman hang ima ya, kadang mo ya bai. Hang ima akong wang mo ya bai, shu ya bai, yung ya bai, hadu man teman nan na hadu kia mo sibang. Yung mo ya. Sa mo na mo chocolate commerce ya na, waktu mo ya ja, et mo na. Iya awak na ya, apa so shi. Iya, heng mo sa wang pen, almost seven, eight years ago di dia. Ya, sa ji ma yung mo nang sa tau, isin mo consistency. Iya, ya, hadu ki mo jina sa, teman punya ka dalam mon ma an me me ya jina si ya bukan ka bai. Aya na ya sa jina ya pen semai si hadu ki mo. Iya, tau jina hadu consistency. Hadu wa teman cultivate na. Teman na puan na punak hadu ki mo wa ni mo yang we learn. Na? Process mo nang mo, atau life atau jina. Learn na memang, atau cultivate na memang. Teman ya na memang. Number four man, lack of creativity, hai common sense. Atau mi ko ja, alam ja shin ya. Hatau na teman na, bawa, juna itau yang atau na bawa na malak shi tu, hatau kan, teman, weak na memang, teman. Amyo, teman, alam ja lak shi ma. Yui nong mo ngi mo, yui na lan jia mo, yui nong mo mo ka ta lan ngi mo, teman mo la. Alam ja lak shi mo ka ma, tu yui na kak wang mo yang pen he lak sa teman mo. Teman mo hang available mo, hadu ma kong ma, hadu ma, lak na mo la ka ya sa yi chi be. Teman hadu ki tai nang. Bahang ko yung gusto ko pwede naman. Hadu ki naman. Number five, economic na sa mga picture ko yung manto. Teman nang sa teman yung ano, hadu ba, kung chuko mo, kung kata na mo, tau siya mo na mo. Nang ki mo iya, hajira tayo, earn na memory. Kaya mo iya, yonge flourish meng meng hatüo nang shingma. Üne-o yonge self sufficient meng hatüo. Jaki to. Shangshih yu yu mo nang wei, ye ba shangshih meng ye nang to da hatüo reason mo nang wei. Hei, wei. Chance earn meng ko hatüo ma. I nang shingma, ajing a pei ko tai, pei ko in a sense. A so pei ko ba yi ji yang wei. Economic na. Nang master and master buah. Apa ni example. Hatüo ki buka ba ba. Khijra shi bu kai teman-a. Ni khijra shi ni kwa da teman-a bu kai. Khijra ma tu ni jong kan jong bea na. Hatüo bu kai ko teman-a. China ka ba economic ne ma jang wei kai kan di shi. Hei ko teman-a kai ba shi ni kwa da jong ko teman-a. Tüo china semangat me ma economic. Hatüo teman shi na. Ani sa ba teman-a mi ni bu kai. Shi na ani jong na teman-a. Jing bulan, lainyang bulan buah. Goal, certain goal set teman-a shi na. Hatüo goal-a unrealistic goal. Yoye, jangpu hatüo goal, vision, hatüo ye vision. Yoye, hatüo te moilak shi realistic, practical, hatüo set ne meng. Nyang te lei wan. Unequal ratio of breadwinner, earner is equal to consumer. Na, hatüo reason jang ma, hopu ba. Hatüo family me, ja hai, earner na la kai. Haya mo ha la ba, tat ko. Na, hatüo ratio ni mi ni. Mi ba sa, tuma hatüo mo, ka ta la lei. Two is to two, two is to five, three is to six. Na, at least half of the family vision ma, almost. Hatüo family kong kong hatüo mo. Yang ba teman-a sa ya kan teman lei ba da. One of the reasons hatüo ba, unequal ratio of breadwinner, earner no hatüo. Earn ne meng buka ta, haya na ha la ba jang bu na. Bu ying lak ane bu te bu ying hatüo kai bu na. Reason. Ha ying bu. Ni shi ma yu sa ying bu no. Hatüo ki bu intoxicants. Hatüo healthy na. Yoi tang ma yin mai bu. Hatüo ki bu unnecessary expenditure. Hatüo ki teman, hatüo ki bu de window de teman save meng yo. Hatüo ki bu mana. Ane yo. Mi na bu shop smarter sa hatüo ki ya na. Hatüo ba mi shi meng teman. Teman tegatet, tegatet tai wan de. Teman, for example, hami yang koi. Plan na meng budget this month hatüo, ni food haja ban to meng ma, food 2000, for example, teman. Light bill 300, water bill 400, phone bill 300, rent the 1500, school fees the 1000. Ane-o, teman-a hatüo me budget din okpu-a medical emergency. Teman-a treatment yong yong tailak hatüo ba yi jing first aid jing sa teman-a sanction, shilak sanction jing medical emergency 500, for example. Ishi ke ma, hatüo me jong to ja ko tithes na, tampu. Teman-a, ka ong na pa, hatüo budget teman-a, hatüo ki ling yang. 200 to tono, 300 tono, hatüo wa teman saving jing na se. Hatüo ki ang la mo shi. Ni shi ma bias ki jing sa, sa 1000 jun yang ta de. Hana by chance jing ne na. Hatüo by chance mo bu jun ne teman saving ne yong. Hatüo jun ne. Hatüo ki bu jing jing ha bu teman shopping ne meng wan de. Marketing tai wan de teman. Ane na teman hatüo me, harang nok mo koyang, mi nok mo koyang, tüo jingne hatüo, teman me save ne meng ne meng, teman jingne se yong wei ne meng. Shi lu jingne teman-a, at least, mit, ane-o yen, water, hatüo basic, one of basic needs for survival, shelter, nok, ane-o light, ane-o medicine, medicine no basic need no peinang sa. Ane-o ni mo. Hatüo needs teman-o to kya. Hatüo teman-a evaluate ne meng mo. Hatüo teman-a beyond this needs tai ne meng kema teman-a wants tai. Hatüo needs teman sa ha la, ye ni la, nok mo la, ta wai sa sa emergency first aid. Ni mo sa sa la, sa wang song bu de la blanket. Ishi ma sweater, ishi ma at least light. Hatüo ko ya teman basic. Hatüo teman ko ilan ma, at least hatüo mo la shi ke de, hatüo basic needs ma. Haya mo teman-a wants. Ya hu no, I can live without it. Hatüo yi mo ya ko mo la. Hatüo kan mo na. Hatüo ye wan-a to, phone na, ni pu peinang pu, hüyangpoi, I put iPhone su ke, iPhone. Ane-o, to hatüo alcohol, hatüo, hanu mo hatüo a. It's wants, okay? Hatüo wants mo. Show off ko le na ko addiction. Hatüo wa beyond your survival, beyond your needs. Single kata lana ile kucha family na mami. Family na member lana luxury jini jeta. Sara ba car no need no pai car. But not necessarily mi asa kukai share na single kata at least two wheeler mo kemo chang. Two wheeler a hangchin safe kushi fuel la. Na yo ko so shi na member hang boy. Ni friends na, girlfriends, boyfriends na enjoyment jina sa hatüo dia. Nok man teman economic na shi na nok ma ha jana ha na restaurant na tayo na hatüo meet the party, party na party ni member shi ma eat out outside hatüo dia hatüo. Hatüo yo teman na hatüo wants mo na. Ane-o hatüo branded expensive clothes hatüo chen yu na ke ba. Hatüo hangshi member na. Hatüo branded expensive clothes, hatüo wa branded yong high end hatüo quality amai design wear. Sa suko lang pe ka any designer a, ang ini Louis Vuitton hatüo ki wa 2 lakhs 250 euro he, example. Ishi ka Gucci o jao jao. Hatüo wa teman any attraction jina, any temptation hatüo ki wa ja. Ayang mo teman na hatüo expensive branded clothes a show off jina sa. Like Nike shoe, the 6000 pound. Hengko nang sepa, hatüo supermarket na tayo na, at least 1200 jeng, shi ma 800 jeng, ini kaya mas. Hengko tui lang ba, sang ba, nang yung program dyan, same tayo ba? Na, iya Nike, Adidas, so ba, mga nang ito, so. Tayo sila teman-a, mi ang mo, kung sila sa kucha, hengko teman-a, ha, uy, nang wala, branded clothes na. Hatüo kin tayo ba, ya, teman-a, saving na member ko, hatüo mo, tayo sila, hatüo ka nung teman-a yong, hatüo mo nung just yung kuji yang boy, shoo, bukan na. Family mo, hatüo na haman, hatüo iman na member na. Ane-o akan akan dumi mo, mi so dumi to ka dumi. Kaya ko hatüo advice pa wan ba iman respond na member ka ta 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 ba. Ini bong chang yemay mo, niyo ko ba niya ko. Ay to, muy kama sa to. Muy kama ko isa sa to hagay na. Kaya nang agama ya boy, nang jingna save men ko kaya, nang family yan ko. Nang moksa yan ko jingna sa to, wala.